Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua liu mai e takitaki he kautū he fonoaga ke 45 aki he tau takitaki he Atu Motu Forum, mo e fiafia ha kua maeke ke fakamalolō e tuaga Niue. Ko e palana foou ke lata mo e tau faahi fenoga evaeva, kua moua ai e omoiaga mai he Fakatufono. Fakaoti ai e tau feua kilikiki he tau fifine mo e liu ai a Alofi kautū. Kua liu mai e takitaki he kautū mai he fonoaga lahi he tau takitaki he tau atu motu he Forum, ne fakahoko ai ke he motu ko Palau, mai he aho 29 ia Iulai ke hoko atu ke he aho 1 ia Aokuso. Ko e fonoaga ke 45 aki, ne kua iloa ko e tau fonoaga ke kau fakalataha e tau takitaki ke fakatutala e tau matakupu ke omoi mo e fakaholo ki mua e tau gahua he atu Pasifika. Talahau mai e Matua Palemia ko Toke Talagi, kua lahi e mahuiga he tau fonoaga nei ke fakakite e tuaga ha Niue, mo e maeke foki ke lagomatai atu ke he falu motu. Kua lahi foki haana fiafia ha kua maeke ke omoi mo e lagomatai ai ke he fifiliaga ke lata mo e takitaki foou he matakau ne leveki aki he tau fakaholoaga he Forum. Ko e mena lahi he haaku kitia he fonoaga nei, ko e fifiliaga he fifine mai Papua New Guinea ke eke mo Secretary General. Ko e laia e fifine ne takitaki e taha matakau laulahi he atu Pasifika, ti lahi e fiafia ha mautolu ka maeke ke pihia. Ko e tokotolu ko e ha e tagata he Melanesian group ne tuku hake, taha Papua New Guinea, taha Solomona, taha Fisi, ua mai Micronesia. Ti ko e fifiliaga ha mautolu, ko e fifine ia ha ne filia. Kua maeke foki e fonoaga nei ke moua e matutakiaga mo e tau fakatutalaaga, ke fakamalolō e tau fakafetuiaga he tau motu takitaha ne kua hohoko atu ki ai. Ne moua ai foki e falu tau lagomatai tupe ne kua fakamau ke lata ai mo e motu. Kua talia e Papua New Guinea ke mai e 5 miliona kina ke talaga ke he fale fono foou ha tautolu. Ti lahi e fiafia ha ko e kua talia e lautolu ke pihia. Amanaki a mautolu ke fakamooli ai fakalaupepa e tau mena nei he fonoaga i Samoa, SIDS. Mo e amanaki foki a mautolu ke taute e fakatokatokaaga ne fakahigoa e tautolu ke diplomatic relations mo Papua New Guinea. Ka e pihia foki e fonoaga ha mautolu mo e Minister McCully, ko e fai tupe ne kua taute ai, kehe mai mo e tau tupe ne kua fakatokatoka he magaaho nei, ke fakaaoga ai ke lata ai mo e fakalaulahiaga he tourism, Matavai, mo e falu foki e tau fale ne kua manako a mautolu ke taute i fafo mai he matakavi i Matavai, ke lata ai mo e tau tau i mua. Ti amanaki foki ke fai fakamooliaga ke he tau tupe ia i Samoa. Onoono foki a mautolu mo e fakatutala mo e tau Sapani, fakatufono he tau Sapani, ke lata ai mo e tau tupe lagomatai e tau solar, ke matutaki, ti ha i ai e taliaga, ka e ko e ha i ai e tau fakatokatokaaga ne kua amanaki a mautolu ke taute, ti pihia ni e tala mo e tau Saina ke he tau tala ne kua mena mo e tau tupe ne manako a mautolu ke lagomatai ke he tau puhala tū. Fakatutala agaia a mautolu mo e kumikumi ko e heigoa e puhala ke fakamukamuka ke he tau mena nei. E pehē au ki a lautolu kua hafa tei ha ke tuma e tau fakatokatokaaga. Ti ai te fiafia ha ko e tuma pihia. Ko e he tau fakatokatokaaga ne manako a mautolu ke maeke. Ko e taha mena foki ne taute e mautolu he fanoga he haaku. Kua fifili tuai au as leader he Polynesian Leaders Group. Ti ko e taha e matagahua ne kua fia ia au ke ole e lautolu ke taute ke lagomatai aki. Ko e tutala ke he tau puhala foki ke moua tupe ke lata mo e futi ika he Polynesian Group. Ko e taha mena lahi foki he talahau he Matua Palemia, kua fifili ai foki a ia ke eke mo takitaki he matakau Polynesian Leaders Group. Mo e taha he tau fakatokaaga ke gahua a ia ke he magaaho nei, ke he tau faahi, ke he tau fakaholoaga futi ika, mo e tau maveheaga ke lata mo e atu Pasifika. Ko e onoonoaga he Fakatufono ke lata mo e tau gahua fakalaulahi he motu, to fakamatapatu ai ke he tau faahi fenoga evaeva. Kua fita ni he kitia e laulahi e tau fakaholoaga ne kua fakaohooho ai ke malikiti hake ki luga e tau numela vakalele ke hoko mai ke he motu, tau fale tali fenoga ne kua talaga, mo e falu mena foki. Ko e taha palana foou ne kua fakamooli ai he Fakatufono, ko e Tourism Unleashed, kua folafola ai e hagaaoaga ke he lima e tau i mua. Kua fai talahauaga ne pehē mai he falu, kua totou e palana nei, nākai mahino po ke nākai katoatoa e tau fakatokaaga gahua ki loto he palana. Ka e kehe e talahauaga he Matua Palemia, kua pehē, kua fita ni e fakakite fiafia he Fakatufono ke he palana ne kua tuku atu. Ha ia e tau mena oti i loto he palana ia ne taute. Ai pihia kehe he aho ka talahau. Ko e mena ne kitia e au ne fa onoono a lautolu ki ai. Ko e tuga ka pehē kua onoono ka ha kua lata ke taute pehē he kamataaga, ti taute pehē he lotouho, ti taute pehē he fakaotiaga. Ka ko e report ia, ka oti e tau mena ia ne manako ki ai, ka e toka oti i loto. Ti pehē totou ke kitia, ha ia e tau mena ne ha ne fa onoono a tautolu ki ai, tokofiha e tagata ne manako a tautolu fakaohooho ki ai mai, ko e tau tagata fēfē ha tautolu ne manako fakaohooho ki ai mai, ko e fiha e tupe ne fakamole, ha ia oti ni. Ka e ha ha i ai e tau manatu foki ne kua fakakite he taha he tau takitaki tuai he matakau Tourism Authority Board, kua pehē a ia nākai mahino mitaki e palana, ko e matagahua nei kua talahau e ia kua lata ke gahua fakalataha mo e board ke lali ke talaga e palana foou. Ka e nākai o tatai haana tau manatu, mo e tū hifo a ia he takitaki he board. Ha kua nākai manako a ia ke fakamooli e palana nei. Kua tuku atu ai ke he Matua Palemia ke fakakite manatu foki a ia ke he talahauaga ia. Mena tuku age a ia ke taute ia. J-Mac. Ti ko e fuluhi mena ia he mogonei, pehē ai fiafia a ia. Ka ko e mena lata ke nofo, ke taute fekau, ne kua age e Fakatufono ke taute. Ai ko e mena takanoa e au e tau fekau ia ke pehē, ko e ta mai lahi e tagata foou ia, po ke ta mai lahi e ke taute e Charles Cooper. Ko e ono mahina he tuku age au, ti ai taute he takitaki ia ne mena. Ti ko e mogonei moua e report, ti pehē a ia kua ai ti manako a ia ke gahua, ti pehē au, ko e mena haana ia, ai ke mena ha. Ka fano ke nofo i fafo ke ha, he nofo ke taute gahua. Mena ia ha ko ne fuluola ai, ko e fano ia ke tala mai fafo. Mena lata ka ha ke nofo i loto ke maeke ke taute gahua. Ti mena ia ha ko ne mena atu ai ke he haana onoono. Ko e talahauaga mai he Matua Palemia, kua fiafia a ia ke he palana foou nei, ha kua fai mena mo fakamatapatu ai e tau gahua, ki ai ke onoono ke he vahā loa i mua. Ko e aho Faiumu ne kua fakahoko e tau feua fainolo he tau kilikiki he tau fifine, he tau matakau ha Alofi mo Tuapa, ne kua tā ai ke he malē i Hakupu. Ko e matakau he tau fifine ha Alofi ne kua foa e malē ke lata mo e aho. Nākai katoa e 3 e tulā, ti oti e tau tagata ha Alofi he tā, kua moua e lautolu e ola katoatoa, 135. Liu e feua kilikiki kamata tā, tā e matakau ha Tuapa, ko e tau tagata tā 17 fakamua, ne o hake a lautolu ke tā, kua lau ai ke he tau olo, he tau seka ha Alofi. Kua tata atu ke he fakaotiaga he tā, kua tā e tau afine tokoua he matakau ha Tuapa e ola, ti hoko atu ai ke 104 e tau ola, kua moua ai he tau malolō he matakau ha Tuapa. Pete ni kua lahi e malolō he matakau ha Tuapa, nākai hokotia ke moua e ola ha Alofi, ko e mena ia kua kautū e matakau ha Alofi. Talahau ai he takitaki ha Tuapa, mafola e tau feua ha lautolu kua folafola ai ke he malē he aho Faiumu, ka e ha ha i ai e tau mena ikiiki ha lautolu, ka e nākai fai mena ne kua vihuvihu lahi he tau feua. Kua fiafia lahi ai foki e takitaki he matakau fifine ha Alofi ko Enike Misikea, pehē a ia kua matalahi a ia ke he haana tau afine seka, pihia foki ni ke he haana matakau fifine katoa, ke he ha lautolu a tau malolō mo e tau makaka, ke he ha lautolu a tā fakahiku, kua mahomo atu mai he tau feua ha lautolu ne toe. Kua kautū ai a Alofi ke he tau kilikiki he tau fifine he tau nei, mo e tū ua e matakau ha Tuapa. Kua leva e kolo mo e toholoa e tau feua kilikiki he tau fifine, kua fakaoti ai ke lata mo e 2014. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.